Hnub no kuj tsis yog tias ib hnub tshav ntuj zoo tiam sis ib hnub hais tias lub ntuj ntshoo ntshoo zoo zoo mus ncig ua si. Kuv thiaj li yaum cov phooj ywg thiab peb mus ncig ua si rau pem hav zoov na, ntawm no mus rau hov ntawm Hmoob lawv lub tshav nyuj na. Hov no rau pem, rau sab tim no puav leej yog tshav nyuj tag nrho tib si na. Mus thoob plaws no puag nram ub lawv cov tshav nyuj na, mus rau sab tom no kuj yog tshav nyuj tib si thiab. Lawv lub zos nram no na, peb tuaj nram lub zos no tuaj, mus rau hauv lub hav no, ncig rau sab tom no, rau nram lub roob no, peb mam ncig nram no tuaj rau pem no na. Saib no rau nram mas ze ze os tiam sis tuaj nram tuaj deb kawg lawm na. Peb tsis tau mus nto pem hav zoov thiab na, tsuas yog mus txog ib nrab ke pem lawv cov tshav nyuj xwb. Lawv cov tshav nyuj no thaum kws lawv xov tso tag lawv los coj nyuj los tso rau hauv mas ub nyuj coob li coob thiab los zem ntws xwb na. Vim tam sim no lawv muab hlawv kub nyiab tag lawm. Ub zaub kuj hlav mos nyoos ntse qab kawg li. Hnub no kuv yaum cov phooj ywg thiab peb tuaj mus yos hav zoov na. Sab tim no kuj yog tshav nyuj tag nrho tib si. Peb yuav mus rau tim lub ncov roob siab siab pom zib zuag zib zuag tim no na. Mus rau tid mas tseem tshuav deb heev, mus li plaub xuab moos li mam mus txog tid thiab na. Ib tsoom phooj ywg no peb mus rau lub no tas mas peb yuav hla mus rau lub sab tim no na, peb yuav mus li, nyob mus muaj li kaum tawm hnub lawm peb mam li los na. Peb mus yos hav zoov tsis yog tias mus ua tsi, peb mus yos tshuaj, peb mus yos tshuaj los kho tib neeg na. Yog tias ib tsoom phooj ywg leej twg xav hais tias nrog peb mus los hu rau kuv tus npawb xov tooj na, 03 54113415 na, hu rau tus xov tooj no na. Ces kuv yeej txais tau txhua lub sij hawm na. Yog kuv cov phooj ywg nws ho mus tau nws khiav mus ua ntej lawm thiab kuv mas mam yog qab xwb. Tiam sis ib plag txog lub sij hawm thaum kws tias peb mus txog ntawm lub chaw kws peb mus nrhiav tshuaj kuv mam li rov qab hais qhia tias cov tshuaj ntawd zoo yog tshuaj dab tsi rau ib tsoom phooj ywg. Tam sim no sab kawg lawm mus tsis taus lawm. Xyov cov phooj ywg lawv mus ua ntej tag lawv nqa dej lawm thiab. Ob nag mus peb ho haus cawv tiam sis qaug cawv kawg thiab. Hnub no sawv daws sib yaum mus yos ncig hav zoov ua si na. Tiam sis nqhis dej kawg, cov phooj ywg muab dej auv ua ntej lawm. Tib pliag mus txog pem cov phooj ywg mam li haus dej. Peb mus yos rau pem hav zoov no mas nws tsis muaj dej li na. Peb auv ib kav 20 lib mus na. Tiam sis xyov peb cov phooj ywg thiab kuv no, peb haus dej loj kawg thiab xyov puas yuav txaus peb mus nce nto lub roob no pem txoj kev peb mus, nws nyob no mus na. Peb tuaj deb kawg tiam sis tuaj no ntsia nram lawv lub zos ntawd, nws kuj nyob ze ze ntawd thiab tiam sis peb tuaj mas deb kawg lawm li na. Ob nce nto saum no mas saib mus rau sab twg twb kho siab li. Peb tuaj nram lawv lub zos no tuaj na, tuaj ntawd tuaj mus no, rau hauv ob peb lub nyuam tsev no, pom zim zuag ob peb lub nyuam tsev no, tuaj hla ntawm lawv lub qaum tsev no tuaj mus rau pem no, rau ntawm cov taub kub kub nyiab ntawd nram qab tuaj na. Ho peb yuav los mus yos hav zoov thiab mus thaij nam ua si pem hav zoov na. Tiam sis khuv xim hnub no ho tsis muaj hluas nkauj nrog ua ke thiab. Kev no yog hais tias muaj hluas nkauj nrog ua ke thiab mas tseem ua tiag zoo siab heev li. Tiam sis khuv xim ntau, peb tuaj ib pab txiv neej xwb, tiam sis lawv ua ntej tas lawm, kuv mam yog lawv qab xwb. Vim rau qhov hais tias kuv mus tsis taug kev nce toj thiab. Tam sim no kuv nce nto pem txoj kev tav yuav mus lawm rau sab hav lawm tid ntawm na. Hov ntawm no mus rau tim lub roob pom zeb zuag puag tid, yuav mus hov deb li mam li txog thiab na. Peb mus txoj kev no, txoj no na, peb mus txoj no, mus no rau tod lawm mas, yuav mus no rau puag pem mam li mus pem, mus lawm tuaj rau tim lub roob pom zeb zuag no na. Hos peb mus pw ob mos li tim lub roob no, peb yuav mus pw li muaj plaub mos los tsib mos rau tim ob lub roob tim ub no na. Tsis yog hais tias yuav mus ze na, mus deb na, yog cov phooj ywg nej tias muaj siab tiag, thov caw tuaj nrog kuv mus tau na. Kuv tus no ib txwm yeej nyiam nyiam mus yos tshuaj rau pem hav zoov, thiab nyiam nyiam mus ncig hav zoov na. Tej thaum kuv mus ncig pom tej yam tshiab txaus ntshai heev, tiam sis kuv ua lub siab tawv qhawv nyob xwb, kuj tsis ua cas thiab, lawv kuj tsis ua cas rau kuv, kuv kuj tsis ua cas rau nkawd thiab. Hov ntawm no mas tsis yog hais tias lawv yuav muab hlawv kub nyiab na, muaj hav tauj hav nqeeb, me kab me noog nws quaj zom zaws tiam sis fab kawg li lawm na. Ntawm no fab kawg li, yuav los hla mus rau lub zoov loj tim ub lawm na, lub pom zeb zuag tid na. Mus dhau peb lub roob peb lub hav thiab mam mus txog tim lub roob ntawd na. Tuaj txog ntawm lub roob kws lawv lub vaj hav tshav nyuj no, muaj cov paj nroj hais tias, peb Hmoob hu hais tias ka mos liab, ho peb Hmoob Nyab Laj hu hais tias nroj liab no na. Tawg paj dawb vog ntxim hlub ntxim nyiam heev na. Yog kheev li yog tias muaj ib tug hluas nkauj, nws zoo zoo nkauj thiab tuaj nrog kuv ua ke mas ntshe tej yam paj no kuv twb saib nws ho tsis tshiab npaum li tus hluas nkauj ntawd na. Tiam sis tu siab heev, rau qhov tias tuaj mus yos hav zoov tsis muaj hluas nkauj nrog. Vim yog peb xauj nam movie ntau heev, cov hluas nkauj nrog cov hluas nraug mus yos hav zoov ntawd, mus cov hluas nraug los tau xwb, cov hluas nkauj ces dab tsov muab nqa tas lawm na. Vim yog yus xav coj mus tiam sis ntshai ib tsam ho tsuas muaj dab tsov coj los tseeb nws mus lawm, thiaj li muab tus hlub tso rau nram tsev na. Kuv thiab cov phooj ywg peb thiaj tuaj lawm xwb. Peb taug txoj kev no na, txoj kev no, txoj kev mus yos hav zoov, nws Hmoob kuj mus mus thiab tiam sis kuj tsis dov tsis fab, tawm thawj mus thiab xwb. Mus hov ntawm hov rau ntawm lub hav, mus hla rau tim lub dawm no mus lawm na. Hov ntawm lub hawv no mas thaum ib txwm npua teb nyiam los da heev no txog ntawm lub hawv no na, tiam sis ntuj qhua lawm thiab tsis muaj dej los rau hauv, es thiaj li tsis muaj npua los pw lawm na. Peb mus yuav los ti tim lub zoov kws kuv hais lawm na. Mus no hla no rau tid mus tim txoj kev pom zeb zuag ntawd na. Muaj ib txoj kev ntawd nws fab kawg, mus ntawd mus rau tim lub roob lub zoov ntawd lawm. Peb mus ntawd mas tseem lawv lub laj pom zeb zuag zeb zuag tid mus rau nram lub roob kws kuv hais pom zeb zuag nyob tim ub na.